Bon, bonn apremidi ankor enn fwa tou dimoun. Avan ler ki mon konmans entrodwir Komite Egzekitif, nou ti a kontan demann tou dimoun pour debout e obzerv en minit silans avek nou pour en zanfan Praslin an premye ki'n fek kit nou sa semenn, Msye David Joubert, ki mon krwar en kantite zot isi i konnen, petet parante menm avek, e osi an memwar Gerard Hoarau. En moman silans silvouple. Avek nou apremidi natirelman nou annan Prezidan Parti Lazistis Sosyal pour Lademokrasi, Madanm Alexia Amesbury, en lot zanfan Praslin ki mon krwar tou dimoun isi Praslin i bezwen konnen. Bonn apremidi bann Pralinwa ek Pralinwaz. Ozordi i fer mwan en gro plezir. Mon ti dir ler mon ti kit pei an 51, a laz 8 mwan, en zour mon pou retournen. Mon pou vin fer loner mon papa. Mon'n retournen. Mon papa Albert Lesperance in antere dan simityer. Ozordi mon sir i la avek nou. Ozordi mon sir kot i ete i fyer ki son fiy, en Pralinwaz, in deside pour fer sa zil en gran loner. Mon pe demann Pralinwa ek Pralinwaz pour zwenn mwan, pour nou fer loner sa zil, pour nou finalman, apre preski 40 an, pour nou finalman fer Praslin vin lo map Sesel. Zot in bliy nou. Mon pou fer sir ki zot pa zanmen bliy Praslin ankor. Akoz mon lonbri in anter Praslin. Mon papa i en Pralinwa. Mwan, mon en Pralinwaz. Ale Praslin! Parey mon dir zot, laprezan Monique Hermitte ki pou koze, zot in vwar Monique lo televizyon. Laprezan i ava koze en pe avek zot. Bonn apremidi zot tou ki la, mersi pour vini. Mon'n deza dir oparavan, mon pa en public speaker. Eskiz mwan si mon fer okenn lerer. Mon pa en politisyen. Mon'n vin la devan avek mon leker. E mon'n vin la pour mwan vin akote sa madanm, pour mwan donn li en koudmen. Akoz mon konnen i en madanm senser, en madanm kapab, en madanm fran e dinamik parey mwan menm. So, mon'n deside pour mwan vin akote li, pour mwan vin donn li en koudmen sov nou pei. Akoz nou pei ozordi pe asiz on the verge of extinction. Seselwa pe ganny extinct. Aborizin Lostrali in ariv en pti group defavorize. Red Indians dan Lanmerik ki ti en gran popilasyon in ganny masakre. Nou, nou pe ganny extinct. Nou en pti group 90 mil. Parmi, i annan en bon ponnyen ki'n fek vin isi, in dir ou i Seselwa. Nou war ozordi sa bann Arab ki'n vini, in pran tou nou landrwa. Pa zis Arab, etranze, tou sa bann etranze ki vini. Seselwa i ganny anvoye laba dan, sorry mon dir koumsa, dan lagel tsunami, kontinyen konble later. Lot kote nou annan drog ki pe pran nou zanfan depi 5 an, 6 an, ou war drog pe pran nou zanfan. Dan detrwa zour, ni menm nou zanfan, ni en mari pa pou gannyen, ni sa ki pe rod en fanm pa pou gannyen. Nou pei pe fini. Nou pei pe fini. Nou bezwen fer fason pour nou sanz sa gouvernman. Nou pa kapab kontinyen. I pe dir ou koumsa la, nou war, nou war, nou war, nou war progre ki'n fer. Oli progre ki'n fer? Nou'n mars par ledo pandan sa 38 an. Progre ki'n fer in ganny fer par bann Seselwa ki zot in anmar lipye, anmar lanmen. Despite tousala, zot in kontinyen lager pour fer sa pei al devan. Tou keksoz ki gouvernman in kontrole, in ansarz, tousala in fail. Dolar in depresye. Minister Lasante, lontan, en dimoun i tonbe, i al lopital, nou ti napa ICU, nou ti napa teknolozi, nou ti napa nanryen. En dimoun i tonbe, i al lopital, i ganny en head injury. Ler i antre lopital, nou ti napa en ICU, en dokter i vini, i fer nurse fer obzervasyon sa pasyan, apre i depan lo son X-ray, i fer son entervansyon sirizikal ki bezwen. Pour sa pasyan ki'n ganny en head injury mor, fodre son laservel ti lo koltar. Ozordi nou war dimoun i tonbe, i bat son latet, i antre lopital, i koze, i sorti 3 zour apre dan son serkey. Biznes ki fleri isi se biznes lanterman. Serkey ek fler. Mon felisit Msye Padayachy, i pe donn en bon lanterman avek dinyite nou bann dimoun. Me selman, nou dimoun pa sipoze pe mor koumsa. I pa sipoze pe mor, nou sipoze annan dokter ki kapab. I annan en kantite nurse, mon felisit zot dan lopital, mon pa dir zot pa travay. Zot travay ek sa pti gin resours ki nou annan, zot sey fer zot mye. Me selman nou napa ase resours, nou dimoun pe mor. Ou war dan en semenn, en zour, akout 10 dimoun, mesaz lanterman. Zot, be oli nou bann dokter ki ti la? Servis fler, dimoun i devret kapab aste fler pour dekor son lakaz, pour aranz son, pour prezant ek son partner pour en laniverser. Nou aste fler, biznes fler i fleri akoz lanterman. Zot, nou pou kontinyen koumsa ziska kan? Nou pe ganny detri, nou pe fini. Seselwa nou en nasyon, konmdir Franse i dir, bourré de talent. Nou ranpli avek sa ki pli zoli de attributes ki kapab annan, akoz nou melanze ek nwanr, blan, Sinwa, Malbar, i melanz nou, i fer nou en nasyon inik. Avek annan sitan dan nou, nou pe ganny toufe. Sa gouvernman in kontrol nou ziska loksizenn ki nou respire, si i ti pou kapab kontrole, i ti pou donn nou par pti morso. Mon pe demann zot tou, fer refleksyon, al kot zot, koz ek en dimoun ki akote zot, dir en vwazen, dir zot ouver zot lizye. Tir sa sistenm o pouvwar. Ozordi mon war mwan pe debout obor Madanm Alexia Amesbury. Akoz mon konnen i kapab, mon annan konfyans dan li. Mon fer promes solanel ek zot. Mon pa en politisyen, mon pe sorti, mon, letan sa madanm i vin o pouvwar. Oubyen, whatever happens, selman mon war sa madanm pou vin o pouvwar. Mon pe sorti, mon pa politisyen, mwan. Selman mon pe fer promes solanel ek zot, akoz mon pe dir zot met zot konfyans dan sa madanm. E si sa madanm pa delivre sa ki mwan, mon krwar i pou kapab delivre, mon promet zot ozordi, zot pou war mwan ankor enn fwa lo podyonm. Apard sa, pa pou war mwan lo podyonm, zot. E si sa madanm pa delivre, me mon konfyans ki mon met dan li, mon konnen i kapab, e mon konnen i en madanm ki osi pas dan soufrans, i konnen tou sa ki nou pep pe santi. I pou fer li, e se pour sa ki mon pou dir zot tou, vot pour sa madanm, fer sa sanzman Sesel, pran sa kouraz. Nou bezwen sa sanzman. Nou bezwen fer li arive. It has to be now or never. Si nou pa fer li, nou pou fini. Nou pa kapab esper 5 an, akoz Michel pe al rekonmans ankor son proze Cap Ternay. Son proze Grand Police, i pe koz dan zorey Arab, sa bann surveyors pe vini, nepli anvoy par email prezan, i koz direkteman. I pe resume tousala le moman sa eleksyon i pase. Alor mon pe dir zot, pa fer sa fot ankor. Pa bezwen donn Msye Michel zot vot, zot pou regrete, zot pou plere. Me letan zot pou plere, i pou zot prop lafot. I pou akoz nou ki'n kontinyen, we made the choice to keep that Mister Michel in power. OK, mersi zot tou. Sorry, parey mon dir, mon pa koze an piblik, mon pa ni politisyen. Non, non. Se sa ki mon lespri. Msye Michel i koz souvan lo lape. I en keksoz ki toultan i servi koman en zouti politik pour li dir dan Sesel i annan lape, i annan stabilite politik. Mwan, mon anvi demann Msye Michel, lekel ki'n fer lape Sesel? Nou'n viv akote 46% lopozisyon dan Sesel pandan sa dernyen 20 an, si pa plis. Lopozisyon pa'n zanmen anvi fer ni vyolans, ni destabiliz lape Sesel. Akoz nou konnen pourdir nou bezwen lape, nou bezwen stabilite, e nou pa kapab detri nou own frer oubyen anvoy en move zimaz. Alor, mon pe demann Msye Michel, lekel ki pou vini, ki pe dir pou vin destabiliz pei? Dan sa ka, i bezwen li. Akoz la, si ou'n viv ek lopozisyon 46%, pei pa'n destabilize, i annan lape. Dan sa ka, sa mesaz ki ou pe pase, ou ki annan lentansyon, akoz nou dan lopozisyon, ler nou vin o pouvwar ek parti Madanm Amesbury, nou pa pe pran bouldozer pour nou vin kraz tou keksoz ki'n fer. I annan keksoz ki nou pa kontan, si Madanm Amesbury ti o pouvwar oubyen lot parti, i pa ti pou'n fer. Parey sa konblaz ki nou pe konble ziska Moris. Me stabilite, lopozisyon i anvi akoz nou kontan nou pep, nou kontan nou dimoun, nou tou annan en plas dan nou pei. Menm Msye Michel, letan sa bann dimoun i a trouve pour pardonn li, li osi i pou annan en plas isi. Mersi Monique pour remind nou sa pti bout. En bon pwen, akoz sa msye souvan i koz lo sa bann keksoz. La prezan nou prosen speaker i pou nou kandida vis prezidan, Msye Roy Fonseka. Msye Roy Fonseka i ava eksplik zot ki lentansyon li annan pour nou. Bon apremidi zot tou. Bon apremidi, mersi Flory. Taler Jane ti dir zot nou en parti nouvo, i vre, me sa parti, en parti dinamit. E sa dinamit pe ganny demonstre par sa lafors sa bann madanm. E i drol pour war en zonm vin la met tou son zefor deryer sa bann tim madanm, akoz mon pe dir ou, sa dife ki sorti ek sa bann tim, enkrwayab, enkrwayab, enkrwayab. Mwan pour 38 an, mon pe lalit pour tir Gro Ros, e zanmen mon'n war en tim dinamit koumsa, e mon konnen ek sa tim ki zanmen, mon pa konnen si zot dormi, tou lazournen zot pe travay, zot pe vin ek nide pour fer sa sanzman ki nou bezwen dan Sesel. Alor, okenn dimoun, madanm konman zonm, sanmenm sa tim ki annan lavenir dan nou prosen zistwar ki nou pe pas ladan. Akoz ozordi nou'n ariv dan en sitiasyon ki i parey en vwayaz ki nou ariv dan en fourka. Ou kapab al kote drwat e kontinyen dan sa menm zafer, dan en zistwar ki dir ou zanmen son louvraz i fini. Me lo sa lot brans ki nou pe al ladan, en brans ki annan nouvo demokrasi, nouvo boutir demokrasi, e sanmenm sa fason ki nou bezwen war nou Sesel vin ladan. Kot dimoun i alez, kot dimoun i fer son louvraz, i anvoy son zanfan lekol, i konnen ki son zanfan pou ganny sa menm sans nenport parti ki ladan, oswa menm si pa li antre dan politik. Ou pa ganny forse osi pour vin dan politik si ou pa enterese ladan. Me konmela, sitiasyon mannyer i ete, si ou pou ganny lakaz, si ou pou ganny okenn keksoz, ou bezwen vin en politisyen. Me en kantite bann madanm, bann fanmir pa enterese ek politik. I anvi zis son zanfan grandi, i anvi son lavenir pour son fanmir, e i pa tro enterese, wi, i enterese ek vote pour konnen lekel ki pou lead, me li menm li, i pa bezwen tou lazournen met en kor rouz, al sot dan gro ker soley pour fer plezir en boug pour reste o pouvwar. E sanmenm sa rezon, zot dir ou, zot louvraz zanmen i fini, toultan i bezwen en lot 5 an. Akoz i bezwen 5 an pour fini son louvraz? Akoz pour li kapab reste o pouvwar toultan, i bezwen fer son pep reste en sikin lafen, ek bon pe, ek osi swaf. Akoz ler ou swaf ek lafen, touzour ou bezwen tap son laport pour ou ganny ou delo ek ou manze. Ler zot dir leve debrouye, i pa le ou kapab debrouye ki ou pa bezwen li. Menm ler ou ganny en lakaz, toultan ou bezwen retourn kot li pour fer sir ki sa lakaz ki ou'n gannyen la i kapab reste pour ou. Dan mon lepok lontan, ler mon ti zenn, nou ti zwe kannet, nou ti dir nou zwe pran rann ek pran net. Pran rann, ler ou gannyen, ou bezwen rann sa boug sa kannet. E sa gouvernman i fer egzakteman sa ek tou keksoz ki i donn ou. I donn ou ek en lanmen, me i tenir en mayos lo en lot lanmen pour li fer sir i manipil ou. E manipilasyon mon'n koz lo la yer swar, i egzakteman sa. Manipilasyon i fer sir ki zanmen, parey letan en peser i al lapes karang, i senmen tanzantan, e ler in koz son pwason, i bez li en mayos lo son latet, e in ganny sa anndan. Me toultan sa politik mannyer in zwe ek ou, tanzantan i senmen, i senmen, ler dimoun i vini, la i kontrol ou, i kontrol tou sa ki ou pe fer. Me si ou, ou deside pour fer ou prop zafer, la ou pou perdi sa ki ou'n gannyen. Si ou annan en lakaz, ou annan drwa perdi. Si ou annan zanfan, ou annan drwa en sitiasyon ki ou zanfan pa pou ganny lekol, ouswa pa pou ganny debousman. Sa manipilasyon in arive akoz sa parti pa kapab realiz sa zour, ki zour nou pou dekouver sa potis, sa loder ki pou anvoye, pou vreman enkrwayab. E sa bann zistwar, en kantite Seselwa pou dir son lekor, be ki mannyer tou sa bann zour mon'n kapab siport sa parti? Akoz sa ki nou pe tande, nou'n tann Ton Pat pe koz lo de trwa bouton, akoz Ton Pat ti laba li osi, i konn byen sa bann zistwar, e in fer nou war en kantite keksoz ki lo kestyon koripsyon. Me mon krwar kanmenm sa bann koripsyon ki Ton Pat in koz lo la, i zis bann pti bouton. Zour nou pou dekouver sa, nou pou war ki nou Sesel ti kapab annan pli bon lopital. Tou nou lekol ti kapab parey lekol Lendepandans, kot manmay pe fer sikse ozordi. Sa bann manmay dan lekol Lendepandans, i pe konpet ek letranze. Pli o ki letranze, manmay dan lekol Lendepandans. E lekel ki rann sa bann lekol? Se Seselwa. Seselwa ki pe rann lekol Lendepandans. E James Michel i dir ou, i bezwen, apre 38 an, i bezwen lot 5 an pour aranz lekol. Me zot, I mean, okenn dimoun ki panse pour donn Lepep son vot, i devret fer son latet ganny teste. Akoz apre 38 an, si ou pa kapab aranz en lekol, ki Lekol Lendepandans zis pli anba ki 5 an, pe fer sa kalite sikse ki manmay vin tou sort profesyon enternasyonal. Me lo problenm ki arive, ler nou annan sa bann talan, savedir parmi sa bann pti manmay ki ou war la, ponnyen dokter, ponnyen pilot, e ponnyen syantis, ou war la, si zis ou donn li son sans, apre ou pa kontrol li. Me ler manmay osi i konmans devlope, zot fors li, avan i ganny fondasyon en pe pli profondman, zot fors li pour retourn pour travay pour Parti Lepep. E ler i retournen, ou ganny en bon zenn zan, en bon zennonm ki malen, e i konmans koz manti. Akoz dan Parti Lepep, i en liniversite montre manmay koz mansonz. E si en keksoz i blan, i pou dir ou i nwanr, si tou sa la in dakor ki James Michel i dir sa i nwanr. E konmsa ki arive, nou annan bann bon sitwayen ki annan bon talan, e ler zot konmans avanse, ler zot join Parti Lepep, zot konmans vin bann lezot dimoun. E nou pa oule sa, akoz parmi Lepep ozordi, i annan ankor de trwa bon dimoun. Pa tou ki konmsa, me sa sistenm, sa sistenm i ganny kontrole par en espes Lisifer, ki menm kontrol tou. Prezidan Michel ek son lekip, ek tou keksoz ki li menm li parler, i pa konnen ki i pe fer. Akoz sa sistenm in la depi lontan, sa sistenm ki kontrol zot. Sa ki mon pe dir zot la, zot tou zot konnen laverite. Zot tou zot konnen laverite, zot tou zot konnen lasitiasyon. Me parler, eskiz mwan, parler dimoun i en pe per pour koze. Taler petet mon a koz ankor en tigin, la mon krwar mon lagorz in konmans reye, ouswa mon bezwen donn li en pti pe delwil ver. Mersi pour lenstan. Zot in tann mon koze lo televizyon. Mon'n dir ki mwan mon'n trouve mwan en lady. Pa zis Langleter ki annan enn, mwan mon'n ganny enn mwan osi. Sa madanm ki mwan mon annan konplet konfyans ladan. E mon oule ki mon ti pe demann zot, pour zot osi vwar sa ki mwan mon'n vwar e met zot konfyans dan sa madanm. Alexia pou koz en pti kou avek zot, donn li zot zorey, ekout li byen. Bonswar ankor enn fwa. Pralinwa, Pralinwaz. Sa nimero 5 dan nou listwar, i annan en signifikans. Nou pei ti ganny ranverse par James Michel le 5 Zen. Le 5 Desanm i pou rann nou nou pei. E sa dimoun ki pou fer li rann nou pei le 5 Zen, i en madanm. Le 5 Desanm, i en madanm ki son non i aparet senkyenm dimoun lo sa ballot paper. Senkyenm pozisyon lo sa ballot paper, i en madanm. E sa madanm, nou pou donn li trwa 5. Premye 5 ti le 5 Zen, dezyenm 5 i le 5 Desanm, trwazyenm 5 i mon non lo lalis voter ki senkyenm kandida prezidansyel. Sel madanm, e nou pou tir li State House par en madanm. Nou okouran ki Konstitisyon i dir nou i annan li 24 erdtan pour li sorti o pouvwar ler en nouvo prezidan i pran son plas. Mon pa konnen si i pou fer li dan 24 erdtan. Mon pa konnen, vi ki i kontan sa nimero 5, si i pou fer li dan 5 erdtan. Sa li ki pou deside. Pralinwa e Pralinwaz, mon la pour mwan se montre zot ki nepli en letan pour nou viv ek lafreyer. Lekel sa prezidan, pour li reste o pouvwar, i bezwen servi mansonz e servi lafreyer? I a dir sa bann pansyoner, sa madanm pou donn zot 7000 roupi zis pour en mwan. Mon dir li kote mon pou ganny sa larzan. Mon pou tir sa larzan dan pos sa bann minis pe ganny 45 000, zot pa pou ganny 45 000. Eski zot in ganny sa 45 000 pour zis en mwan? Pour ki rezon ki bann pansyoner pou ganny 7000 roupi pour zis en mwan? Mon'n dir zot, tou bann ex-ministers, ministers, ex-MNAs, MNAs, nou'n dir zot ki ler nou koup sa bann gran logmantasyon saler, nou pou ganny nou 10 milyon roupi dan nou bidze ankor. Ek sa 10 milyon roupi, nou pou kapab donn pansyoner en pansyon 7000 roupi. Nou pa pe ni al vole, nou pe al tir dan zot pos. Si zot, zot kapab annan 45 000 roupi dan zot pos tou le mwan, pansyoner i bezwen annan omwen 7000 roupi dan son pos. E pa zis sa, mon'n dir zot, espesyalman pour bann etidyan Praslin ek La Digue, zot bezwen en allowance pour zot kapab al etidye Mahé. Sa allowance osi pou sorti dan pos sa bann dimoun. Nou pou donn zot allowance 4000 roupi. Mon dir ankor, Mister Michel, 4000 roupi nou pou donn zot. Tann mwan byen, demann mwan ankor kote mon pou tire, e mon a kontinyen dir ou kote mon pou tire. Mon pou tir dan pos ou bann minis ek ou bann MNA. Nou annan nou de MNA isi Praslin. Mon pa konnen si zot bann MNA in travay pour zot. Mwan, mon MNA isi Grand Anse pa'n fer nanryen pour mwan. Okontrer, ler mon ti met mon portre la dan sa larantre, mon pe demann Msye Volcere, lekel ki ti kas, lekel ki ti desir mon portre, lekel ki ti tire. Mon ti enform gard lekel ki ti tir mon portre la dan sa larantre. Gard pa'n fer nanryen lo la. Si en gouvernman i annan lafreyer, i per en portre, alor sa vedir i annan en problenm. Ya. Akoz kanmenm in desir mon portre, mon ankor antye mwan. Tou mon lanmen i ankor la. Napa ni en seve ki zot in tire lo mon latet. Zot pa'n desir mon lenz. E mon'n dir zot, i annan, in the month of May, mon ti zwenn Prezidan Michel ler nou ti pe selebre laniverser larenn, mon ti zwenn li lo en bato. Mon ti dir li, Prezidan Michel, I will meet you in State House. And I'm telling you again, I will meet you in State House. And I'm a woman. I repeat, I'm a woman. And a woman is going to take you from power. E mon pa pou fer li ni avek 5%, ni avek 40%. Mon pou fer li ek 52%. An 2011, i ti ganny li 55%. Ozordi i dir nou pou ganny 58%. Napa problenm. Si i le nou krwar ki pou ganny 58%, mon pe demann li ki kantite poursantaz ki bann parti lopozisyon, sa ki fek vin dan lasenn politik parey mon parti ek parti Ton Pat, konbyen nou'n tire dan son pake? Pou li ganny 58%, sa vedir in bezwen ogmant kann dan son pake. Be mwan mon'n tir en bon pe dan son pake. Ou pa kapab ganny 58% ler mon'n tir en bon pe dan ou pake. I annan zis detrwa nou manm egzekitif. Me nou sipor i partou. E sipor i partou, mon dir sa avek konfidans. Akoz dan sa pei i annan plis bann madanm dan sa pei. E bann madanm ki pou pous mwan pou anmenn mwan State House. Vi ki bann madanm, nou lafors i kapab fini dan milye semen, nou pou demann nou bann zonm pou debout par deryer madanm pou pous nou pou nou al devan. Bann zonm! Debout, bann zonm! Debout! Akoz in ler pou nou annan en sanzman. En prezidan, en parti ki'n reste o pouvwar pandan 11 an, se pa 38 an. I pa merit pe depan lo mansonz ek lalang ek lafreyer pou li ganny eleksyon. I sipoze pe ganny sa viktwar volonter. Son pep sipoze pe met li o pouvwar san ki i bezwen mars port a port, kaz a kaz. Yer apremidi i ti la, i ti pe koz ek dimoun li menm, one to one. Me mon pa krwar in fer okenn lefe. Akoz Seselwa in deside. Kanmenm zot pou pran ID card, kanmenm zot pou pey zot, zot in deside zot pou vot ek zot leker. Sa lanmen, donn mwan mon papye vote. Yes. Ek sa papye vote, nou pou pran li le 5 Zen. Nou pou met tou nou viktimizasyon, tou sa ki'n fer nou, tou nou soufrans, tou nou mizer. Ya. Nou pou anvoy li son mesaz. Le 5 Desanm, nou pou met, nou pou tik lo mon non. Nou pou ploy sa papye. Nou pou met son mesaz ladan. Nou pou ploy li. Nou pou met li dan bwat vote. Nou dir la ou mesaz. Si ou pa tande, ou sourd. Nou pa bezwen prezidan ki sourd. Si nou ti bezwen en prezidan ki sourd, nou konnen kote nou pou al rod enn. En dimoun pa kapab lannen e de lannen vin bat nou latet. Ozordi zour, i pa ni kapab bat latet bann zenn. Akoz bann zenn, zot konnen ki sa ve dir social media. Zot ale, zot swiv, zot konnen ki sa ve dir. Sa ve dir, nou'n ganny nou 134 minit lo SBC. Be social media, SBC, bonswar. Yes, nou donn ou 134 minit. Be social media i ouver 24 lo 24. E se la sa social media ki nou'n fer en lenpak. Lo la social media ki bann zenn in swiv nou. E atraver social media, ek sipor bann zenn, ek sipor bann madanm, nou pou montre James Michel ki mannyer en dimoun i sorti State House. Mon a dir zot en lot keksoz, lo sa papye vote. Nou ti al Sid Afrik, nou ti al rod papye vote. Zot in dir nou zot fer tou sort kalite mezir sekirite dan sa papye vote. E nou ti krwar ler zot ti dir nou sa. Nou'n met an plas de trwa mezir sekirite pour fer sir ki set fwa si pour napa frod. La tou dernyen ler nou pe tande ankor ki bann papye vote in antre dan pei. Nou pa konnen kote sa papye vote i sorti. Pep Seselwa, si en gouvernman i vole, i pa kapab vol li tousel. Pour li vole, zot bezwen donn li zot sipor pour li vole. Savedir, annou pa ed sa gouvernman vole. Annou pa tonm dan zot kalite demagozi ki zot pe fer ek sa papye vote. Mon demann zot ale vote, vot byen, akoz nou'n ler pour nou tire. James Michel i konnen ki son manda in fini. James Michel i okouran ki pep Seselwa nepli anvi son gouvernman. E mon pe demann mon lekor, pour ki rezon ki James Michel pe fer tou pour reste o pouvwar? E sel rezon ki mwan mon gannyen ler mon fer sa analiz, se akoz i annan tro bokou pour perdi. I la pour li protez son lekor ek lekor son bann dalon. Akoz ler nou tir li o pouvwar, nou pou konn tou sa ki'n pase dan nou pei. Nou pou kas sa kof. Nou pou get dan sa kof. Si nou war koksis, nou war koksis, be nou pou war idantite sa koksis. Ya? Akoz otan ki li la, nou pa pou konnen idantite sa bann dimoun. I annan en bon pe ki'n disparet. I annan en bon pe ki'n mor. Nou pa pou konn zot, unless nou tir sa gouvernman o pouvwar. Zot la pour zot protez zot lekor. Zot la pour zot protez zot byen. Zot pa le nou ganny akse avek nou larises. Pralinwa e Pralinwaz, taler nou pou fer loner en gran Pralinwa ki'n fer bokou pour Pralen. Be sa gouvernman pa'n zanmen rekonnet li. I malere, i pa la, in desann Mahé. Be en pti pe pli tar, ler enn son reprezantan pou vini, nou pou fer li en prezantasyon sorti kot bann dimoun Pralen. Akoz nou rekonnet son kontribisyon ki'n fer, e nou'n rekonnet son exceptional bravery. Kanmenm gouvernman pa'n rekonnet li, nou, nou pou rekonnet li. E nou zis pe demann zot, annou danse, annou manze, annou bwar, annou fer de pti sega, whilst nou esper sa dimoun ki pe vin pran sa pti loner ki nou pou fer sa gran msye sorti isi Pralen. Mersi bann Pralen. Ale, Alexia. Ale, Alexia. Son slogan lo son ledo, i dir la, la problenm. Oli sa 50 milyon dolar? Oli sa later roupi? Frer ek ser Seselwa, Pralinwa, sa ki dan Lalyans Seselwa, sa ki dan SNP, sa ki dan Parti Lazistis Sosyal ek Demokrasi. Ozordi, i en mesaz tre tre enportan ki nou pe pase avek gouvernman o pouvwar. Ki nou dan lopozisyon, nou kapab travay ansanm. Nou manifesto ki nou'n prezant devan popilasyon Sesel, elektora, nou annan kantite keksoz an komen. Mon'n deza dir sa, ki Sister Alexia, ler i ti prezant son progranm, mwan mon ti bat lanmen akoz i annan bokou commonalities ant li avek mwan, mannyer nou pe mazin anmenn sa pei dan en nouvo direksyon. Alor ozordi, en gran lazwa ki mwan mon vin Praslin pour fer sa motorcade, e ki ler nou'n fer motorcade, mon'n war ki nou pe mars ansanm, ler SNP in join nou, e la nou, nou'n vini, nou'n vin join Party for Social Justice and Democracy, e nou tou ansanm, nou pe anvoy en sel mesaz, ki ler nou'n tir sa msye ek son lekip, ki'n fer nou pas martir pour tou sa letan, nou, ki reste deryer, ler li in ale, nou kapab travay ansanm pour fer sa pei bouze. I annan en plas pour nou tou. Nou, sa ki nou pe rode, se linite, enklisivite, ki nou tou nou annan nou rol pour zwe dan en pei ki nou a vin about evantyelman konnen ki sa vedir happiness, konnen ki sa vedir sa zwa de viv, ki nou'n perdi akoz en bann dimoun pe zis viktimiz dimoun ki pa krwar dan zot prensip. E nou, nou pe dir sa semenn ki pe vini i enportan. En mesaz mon ti a kontan pase ek tou dimoun, se ki sak vot i enportan. Sak vot i enportan. Pa krwar pour dir san enn, mon dir, be, i pa pe vini. Annou pran sa de trwa zour ki reste. Annou konvenk tou sa bann dimoun ki ankor SPPF pour dir zot in tro tar. Sanze, vini, donn nou sa vot, akoz nou, nou kapab anmenn sa pei devan. Sa bann msye ki la dan gouvernman aktyel, zot in bite, napa lide, lide in fini, napa nouvo lide. La nou bezwen annan bann dimoun avek nouvo lide, parey Msye Fonseka touletan in ekrir dan son bann lartik dan Today. A refreshed Seychelles. Sa ki nou pe rode. Nou fatige akoz sa parti ki o pouvwar in rans. In rans, parey Angle i dir, in al rancid. Prezan gou pa bon, nou pe rod en refreshed Seychelles, nou pe rod en Sesel ki pou renouvle, e sel bann group dimoun ki kapab anmenn sa renouvelman dan Sesel, se bann dimoun ki dan lopozisyon. Mon ti a kontan felisit mon ser, Sister Alexia Amesbury, ki'n vin about debout for, e in donn li son donn li lo PPB, zot in tann li. In donn li son donn li lo PPB. Ankor, i annan ankor ki pou gannyen. In krwar i ti pe vin rod kouyon fanm, fanm pe donn li zafer. Mon swet zot bonn sans, fer sir ki sa ki pe vini la sa semenn, nou kontinyen travay ziska dernyen zour, menm sa zour ki dir cooling off period, nou, nou servi nou telefonn, fer dimoun desann, fer dimoun vin vote, pour nou tir sa bann zans ki la, parski sa bann zans, i en bann zans malis, evil, ki pa bon. Mon pas laparol avek sister, e mon ti a kontan dir zot tou mersi pour donn nou sa pti bon lakey ler nou'n vini, e la nou'n konnen kot Alexia i ete, ler mon a sove di wikenn, mon a vin rod li isi menm. Mersi. It's with the greatest pleasure ki mon welcome Msye Pat Pillay. Msye Pillay, mon pou zwenn ou State House. Akoz pou annan en vacancy State House le 5 Desanm. Bye bye. Mon bann zanmi, zis en refleksyon ozordi. Dernyen wikenn Prezidan Michel, i sa wikenn, son dernyen wikenn apre 38 an. Lot wikenn, i apel pour nou, pour nou nouvo Sesel, ki nou pou met lafen ek sa bann viktimizasyon ki'n arive. E parey mon ti dir zot yer swar, ler nou dekouver sa potis, sa loder ki pou anvoye, personn pa pou le ganny asosye ek Parti Lepep ankor. Anmiz zot lekor, ase speech, danse, donn zot en pe lanmizik, mon zanmi. Donn zot lanmizik. Ou krwar i pou la lot wikenn? Non, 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 non. Selman, annou kontinyen travay dir. Louvraz pa fini sa wikenn. Eleksyon konmans Zedi, Vandredi, Sanmdi. Annou kontinyen dir tou dimoun. Annou dir zot akoz nou la. Annou dir zot bann bon parol, bann bon valer, ki fodre zot konnen ki zot pe al sanz lavenir sa pei, ki apre 38 an, i pa satisfezan. Nou, nou bezwen sanz lavenir sa pei, e se pour sa rezon ki nou, nou pe debout. Personn pa pe rod pouvwar la. Nou pe rod en meyer lavenir pour nou tou, ki nou tou nou pa ganny viktimize, nou pa ganny diskriminasyon, nou tou nou kapab viv byen avek en sourir lo nou figir. Avek sa de trwa mo, mon remersi zot. Mersi bokou. E nou a zwenn zot laprosenn fwa. Mersi. Mersi, Mister Afif, mersi. Parey en zenn onm fek dir mwan, i dir mwan, zis remind zot ki zot pe al ganny en pli gro kado Nwel ki zot in deza gannyen. Sa pli gro kado Nwel ki Bonnonm Nwel pou anmenn pour zot, ler nou tir sa parti apre 38 an. E sa ki zot bezwen osi kalkile, manrmay. Yer mon ti pe koze ek en madanm La Digue. Mon ti pe eksplik li ki nou pe esey fer. I pa annan en prezidan parey i ti ete avan. Lot prezidan lo Sesel pou napa sa kantite pouvwar parey sa enn ti servi, ti abiz son pouvwar. In fact, i ti pran plis sa ki i ti annan drwa. E an menm tan, ler nou travay dan nou Lasanble ki pli enportan ki en prezidan. Akoz Lasanble i la ki o pouvwar, pouvwar en pei mannyer i mars dan lademokrasi. Me Msye Afif, i byen kan in dir i enportan ki zot tou zot travay, anmenn tou dimoun pour fer vote. Ozordi nou'n ariv dan en fourka, en fourka dibwa, ki si nou kontinyen parey nou ete, nou pou retourn dan fernwanr, parey Mr Boullé ti dir lo Humpy Bibi, ler i ti met sa gran fernwanr, ok? Nou lot fourka i sa brans lademokrasi ki annan plizyer nouvo boutir lo la, e nou bezwen aroz sa bann boutir, anmenn lademokrasi dan Sesel, aroz sa. E fason pour fer sa, i pour diskite, i pour fer dyalog, debat keksoz, me fer sa ek sivilite, in a refresh Seychelles. Mersi bokou, e annou kontinyen. Louvraz pa ankor fini. Pa zis fer tapaz, louvraz pa ankor fini. Louvraz fodre nou kontinyen, kontinyen, toulezour, tou le enstan, kontinyen koz ek dimoun se zot, koz ek zot zanmi se zot, me nou bezwen, bezwen, bezwen sanz sa pei lot semenn. Mersi. Bonswar, Pralinwa e Pralinwaz. Depi zour mon'n antann sa zistwar, ki mannyer sa msye ti sov son lekipman ler son bato ti savire, son lekipaz lo sa bato, enkli Bishop French Chang-Him. Se sa, se Mr Luc Grandcourt. I ti ankor en zenn onm a sa letan. Zanmen, zanmen in ganny rekonnet pour sa exceptional act of bravery at sea. Ozordi, nou ofer li en token of appreciation. Mr Luc Grandcourt pa la, be son garson Alcide pou aksepte sa lo son lapar. Ser zanmi, papa pa kapab fer li. Me selman mon vin resevwar sa lo son par. Mon krwar zot aksepte ki madanm in dir, pour sa ki in fer pour Praslin. I pa en zonm ki'n perdi lespwar. E i ankor pe lite kantmenm i pe marse ek en baton. Pour kontinyen pour seye pour nou war en sanzman dan pei. E pour kontinyen fer Praslin bouz devan. Nou pa keksoz politik personn dan nou travay. Nou kontinyen travay, me selman a vwar ki ava arive lot semenn. Si Kreol i anvi war laklerte oswa en fernwanr, me nou, nou pou kontinyen travay. Nou pa pou fatig nou avek zot politik. Me selman, mon remersi Madanm Amesbury pour sa ki in apresye ki mon papa in fer. Mon pa konnen si zot zans Praslin, zot aksepte. Sa i depan de zot. Akoz nou deza derout konman kandida pour lopozisyon. Me selman nou pa perdi lespwar. Ketfwa en zour nou ava war laklerte. Mersi. Mersi tou dimoun ki'n reste pour sa moman spesyal pour nou, ki Alexia in kapab war ki sa msye in fer gran zes. Alor nou, nou pe remersi li, akoz la nou vin Praslin e nou'n idantifye en Pralinwa. Nou pe dir pep Seselwa, debout pour nou drwa. Leleksyon i arive, vot pour Alexia. Pa bezwen nou ezite, vot pour sa madanm. Sa madanm ki pou tir nou dan sa kales kase. Tou